Иза хьо мел лакхара даржехь велахь, хьо мел дахна да велахь, адамийн гӀиллакхехь хьо вацахь, чейлакхачор доьлху цхьана дийнахьа, ахь сий дайина, ахь стеган сий хьо тӀе а кхевдина, ахь оцу стагана оьрсийн маттахь достоинство олу, ахь и нарушить йохийначул тӀаьхьа, адамийн сий дохийначул тӀаьхьа, дӀадуьллуш ду иза. Адамийн вочу амалех хила тарло, дикачу амалех хила тарло делахь, адамаш чудиллина ду-кх чӀир эцар бохуш долу хӀума. Иза дагна паргӀатохуш яц бекхам ца бича. И амал ю адамашкахь, адамийн амал ю иза. Ахь тахана хьо даржехь вара аьлла, я хьо дахна да вара аьлла, я хьан обаргийн гӀера яра хьуна гонах аьлла, ахь адам сийсаздеш, оцу стага дӀадуьллуш ду иза, я цуьнан верасаш дӀадуьллу иза, я цуьнан гергарчу наха дӀадуьллу. Иза дика хӀума дац иза адамашна ахь хилча. ГӀиллакх хила дезаш ду, оьзданиг хила везаш ву, лакхара даржехь мел хилий а, адамех вешаш хила веза стаг, хӀунда аьлча оцу адамаш ваьккхина ву и цига хьала. Мел чӀогӀа хьо лакхарчу даржехь хиларх, мел чӀогӀа дахна да хиларх, адамийн ларам беза хьуна. И хьайна ца бича, хьо дог дилли, дакъаза волий, холчу хӀиттачу даг чохь къуьйлуш, хьайн адамийн ларам бац хьайн бохуш, оьгӀаз оьху. Зулам да ницкъаш уьш, шена шеца гӀиллакх леладайта, ша хаставайта, шен цӀе яккхийта гӀерташ, бо тур къахьоьгуш верг хуьлу. Амма адамо шайца гӀиллакх, оьздангалла а долуш, шайна тӀехь дахница комаьрша волуш, куьйгалла деш велахь, нийсонца велахь, даржехь волу стаг, оцу хӀуманашций адамо мах хадо цуьнан, адамна доккха хӀума а хетий. Цундела адамех вешаш хила веза аьлла-кх вай пайхамаре, оццул сийлахь волушехьа, хьо адамех вашар бахьана долуш, адам хьуна дош хетар бахьана долуш дан Дала айъи хьо. Цундела вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакх долуш хилла: «إنك لعلى خلق عظيم», доккхачу гӀиллакх тӀехь ву аьлла Къуръан чохь. Ӏайшате хаьттича, нахах уггар хаза гӀиллакх долуш вара пайхамар аьлла цо. ХӀунда аьлча цуьнан гӀиллакх Къуръан дара аьлла, ткъа Къуръан гӀиллакхаш хаза ма ду уьш. Собар, комаьршалла, сагӀина хӀума ялар, масала, дукха хьахийнарг комаьрша хилар, и чӀогӀа хаза гӀиллакх ду иза. Дац моттаргӀина комаьрша хилар. ТӀаккха нахе цӀе яккхийта гӀерташ, нахана доккха Делан дуьхьа, адамах къа а хеташ, адамийн дуьхьа, Делера шена ял хиларг сатуьйсуш, оцу нахана цхьа гӀуллакх хир дац те аьлла, масала, комаьршалла. Мел ду иза, хаза гӀиллакх ду иза. Бакъалла сагӀина хӀума луш хилар, нахана гӀо деш хилар, мел хаза гӀиллакх ду иза.